सब्जी कई की बनी? मटर पनीर की सब्जी बनी। बाकी जितना भी मसाला जिकी वजह से स्वाद आयो, उनके कोई याद नी रखी रियो है। मेन आदमी के याद रखे। अन उना मेन में भी अगर मटर पनीर की सब्जी बनी हुई होय, तो लोग खाली पनीर पनीर खाय, मटर का छोड़ दे। क्यों, मटर स्वादिष्ट नी थो कई? थो, मटर भी स्वादिष्ट थो, पर वो दूसरो है नी, वो मटर से ज्यादा स्वादिष्ट थो। इकालिए लोग हुण ना खाली पनीर पनीर खाई लियो। अन अगर वो ज मटर आलू का साथ में रहे, तो लोग बड़ा शौक से खाई जाए। क्यों? क्योंकि वो पेला ज्यादा बड़ी औकात आला आदमी का साथे थो। तो अपना से बड़ी औकात आला का साथे अपन रांगा, तो अपनी इज्जत कदर कां की जगह भी नी होएगी। इकालिए दोस्ती बराबरी वाला से करो, तो तम जां जाओगा, वां मान सम्मान इज्जत मिलेगी।